ما شاء الله. الله أكبر. الغيث النافع، أفضل حاجة في الحياة أنك تغرق بأمطار مكة المكرمة. الله أكبر، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الغيث النافع في مكة المكرمة، بسم الله ما شاء الله. الله يبارك يا الله. الله يبارك، الله يبارك. ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يبارك. ننزل. ممشى النسيم طبعًا. كيف سبب لك انفجار كامل.